Namai ge, i ne sai neibe sam a, kakellumbe gene, kedei peirei tew kakelibe rasam sai nei lei. Mi hangkat benai, mi hangna ne, penui lai kai ze kakellumbe gene, kedei peirei tew kakelibe rasam ramme, misongga ze anui seu ze bam de lei. Aigum ze, rehei keraibe ting ge, anui paupaime ting ge, anui puipeume ting ge, zai chuna rehei ge du, aigum ze kakellumbe peranchibe gene, zai mi hangkat benai mi hangna kakellumbe gene, kedei peirei tew kakelibe ramme, anui ngau ze bam de lei. Rehei keraibe ting ge, anui paupaime ting ge du, Moravianme herakiangna ge, rahangme bau, hangmengeu, hangserukme bau, kakellumbe gene, tingkum 100 penui dage revival tew lube rasam anui seu de lei. Kum 1727 gene, kum 1827 lungge, tingkum 100 penui gu herakiangna ge revival wangchang ze, tingkum 25 revival tewchang dadege penui dagene gospel kedabe heram ramme ge ngkie dei ge, heram himreu ge gospel chî makme dage Hera gu sam chang di de lei, kacheube sam anui seu de lei. Zai chirun mak ze penui dagene Hera gu hemi getaube ze, Hera mi tau gum ze, tau tat ti ze, kedei peirei revival penui dagene ra tat ti de lei. Aigum ze anui paupaime ting ge, Moravianme dage, rahangme, hangmengeu, hangserukme dage, revival penui ne peu ze bamme gene, Hera gu herui ka'nchibe, tâtewchibe wangchang ze, penui ram revival wangchang ze, kedei peirei mahang ge du, penui ne revival nruk tat ti ze, penui ram herui lam ge, kedei peirei kelungbe lam ge, mâ keta leine ge, tewkelieibe, ngau lu de lei be anui seu de lei. Pakenabe ge pie dai zene, kum 1857 ting ge New York ge revival wangchangbe rasam du anui seu kadai de lei. Kum 1857 kum hechit keu, September keu, dadege, chi New York namdi ge rahangme bau, mina hangmedai, chime bau dage kelumneibe lung wangchang ze, penui ram ge tewkakelibe wangchang ra hangge, penui ne hegi nsangne penui hangmedaime bau wangherua ze kelum ze bam de lei cheu lei. Chime ruage mi hangkat rahangme napoine paî kaheruibe tâtewbe poine, pe zi Jeremiah Calvin Lanphier kacheube poine bam de lei. Chi rahangpoine zene pe kangme je ngua lu ze penui kelum ze bam de lei. Dadege kakelumbe ze pe bau kiebi, pe bau kiebi ze kum 1859, tingkum kena chang dadege, chi New York namdi ge, herakiangna karchime, nei karchime, ziemmena 50,000 bau si di de lei, kacheu lei. Chi penui kakelumbe ze peranchibi tat ti dege, chigene America ge, pebâm kecham chamme ge, kakelumbe ramme peranchibi di ze, chipau ting ge Washington namdi ge du, bam mengeu ge kakelumbe ramme ziemmena 60,000 riak gum ze bau si di de lei, cheu lei. Chigene America continent ge revival tingkai gui ra tat ze, chipau ting ge millionme keneibe ki bau ge bau siebe ngau de lei, ze kacheu lei. Chigum ze Wales ram ge kum 1904 ting ge revival wangchangbe rasam ge du anui mi hangkat ne kakelumbe gene revival kedibe wangchangbe rasam seu de lei. Chipau ting ge rahangme napoine tingkum 26 kau hegei kuibe poine pe zi Evan Roberts kacheube poine ne peram tewkakelibe ngau le ra hangge pelai kai ze kelum ze bam de lei. Dadege pa kakelumbe gene penui ram ge revival kedibe wangchang ze, tingkum kat chang makbe lung gene nei karchime penui ram ge 1 lakh riagum ze bau si di de lei, ze kacheu lei. Aigum ze kakellumbe gene kedei peirei tewkakelibe wangchang ze bam de lei. Zai America ge bam kat Los Angeles kacheube bam ge Azusa Street Revival wangchangbe rasam du anui seu lei. Kum 1906 kum ge kahame gu kebang peu na William J. Seymour kacheube peu ne penui ram ge tewkakelibe wangchang dai le ra hangge kakellum de lei. Chigene penui dage revival putchu ze, chi Azusa puidi ze, tebei tewkanruime ramme, tatchi tadi puidi ze, ziemmename ne puidi ze, gari ramme, tatkanruime ramme, tebei tewme ramme tatdaulak ze bam de lei, ze kacheu lei. Chipau Azusa Street Revival gene America tewkarchibe wangchang dai ze, misonggame keneibe kibau ge bausiebe ngau de lei. Zai South Korea ge Yonggi Cho kacheube peu benai penau pe kibaume dagene revival wangchangbe rasam du anui seu kadai de lei. Kum 1958 kum ge Pastor Yonggi Cho benai penaupui zai pe kangme hangna penui hang mengeu dagene revival wangchang ze, hegi ’nsangne penui kellum herua ze bam de lei. Kum 1958 kum ge penui tingmuî tingmuî ge kellum herua ze bambe gene, nai ’nsangne penui kakellumbe ze peranchibi, chibi hang dadege, nai ’nsangne ziemmena kebi, kebi di ze, penui ki ge du gu lak ti, zai kisua ramme limpat dai ze, kisua gene penui kellum herua ze, aigum ze penui dage revival kedibe wang di de lei. Kum 1958 kum penui kakellumbe putchube mai ge, ziemmena hang mengeu runne lei. Kane kum 1968, tingkum 10 chang dadege, keneibe kibaume penui ruage kakellumme, kaheruame, ziemmena 8000 chang di de lei. Chipau chang tingkum 20, kum 1978 kum dadege ziemmena nei karchime penui ruage 50,000me bausi di de lei. Chigum ze hang ze tingkum 50 penui kellum hang chang dadege ziemmena lak 10 bausi di de lei, kacheu lei. Chi mi hangkat benai mi hangna ne penui lai kai ze kakellumbe gene aigum ze kedei peireige tewkakelibe ramme ngau lu de lei. Chigum ze India ram ge du Hyderabad namdi ge Satish Kumar kacheube peu, pe duangga ze bambe peu lei. Kane pe dage herasampaume ne, herasampau aibe luage pa Khrista ze lutau lu ze, pa benai pe kangme bau mina hang 25me, kum 2005 ge penui ram tewkakelibe wangchang ra hangge kakellum de lei. Penui kakellumbe putchube lua kum 2005 ge mina hang 25 runne lei. Kane pechâng kum 2018 hang chang ai dadege, penui ruage keneibe kibaume lak 2 chang di de lei. Zai chuna India ram ge heraki dilangbe Satish Kumar gu heraki Calvary Temple ze Hyderabad ge ngau gu lei. Aigum ze kakellumbe mi hangkat benai hangna kakellumbe peranchibe gene kedei peirei tewkakelibe ramme wangchang ze bam de lei. Zai chuna ting ge Africa kedei ge tewkakelibe revival peranchibe wangchangbe ze anui pau Reinhard Bonnke benai anui pau Daniel Kolenda kacheube peu dagene putchu de lei. Penai ne kum 1999 ge Africa kedei ge penai gu ministry, CFAN, Christ for All Nation kacheube penai gu ministry tâtew ra hangge zuagut ze tâtewchu di lei. Penai tâtewchube ting ge penai hangge kakellumbe ziemmena changchumme ne penai ze kellum nga ze bam de lei. 1999 ge penai gut ze tâtewbe gene chu ze penai ne 2010 changbe tâtewbe ge ziemmena nei karchime keneibe ki bau ge bau sieme 9,50,000me keneibe ki bau ge bau siebe ngau de lei. Aigum ze mi hangkatbe benai hangna kakellumbe gene takedibe tew hang ze bam de lei. Zai penui hangge kakellumme peranchibi, chibi bambe luigum ze, kum 2020 chang dadege million 77 Khrista kibau ge bau siebe ngau di de lei ze kacheu lei. Zai North India ge heraki dilangbe tewbepeu, Ankur Narula kacheubepeu benai pe kangme bau, penui mina hangchumme, kum 2008 kum ge penui ram revival wangchang ra hangge kakellumbe pechu di de lei. Penui kakellumbe ze peranchibi dadege penui ruage keneibe ki bau, bau siaime misongga pung ze sa ze bam di de lei. Zai kum 2020 chang dadege penui ruage keneibe ki bau ge ziemmena riak lak 1 chang di de lei kacheu lei. Penui ruage nei karchime bau sibe riak ze chuna tinggedu chai kakat ge chamlangbe ge nei karchime haika, haika da penui ruage baptisma lu ze la lei. Aigum ze heram ge mi hangkat benai hangna kakellumbe gene heram tewkakelibe ramme anui ngau de lei. Zai chirun mak ze chuna Punjab, Haryana, North India kedei ge tewkakelibe ramme misongga ze bam de lei. Kakellumbe ge peranchime ramme, chunage Bajinder Singh, Kanchan Mittal, Raman Hans, zai mi, mi ge keda dame kakellumbe ramme ziegene chuna Punjab kedei ze herakiangname pung ze sa ze bam dibe anui ngau de lei. Penui kakellumbe gene tewkakelibe ramme misongga ngau ze, kechaime je kuakchu, tewneu kahereume je tewmi, kampame, chuakanime, chitsepangme je tewmi ze bambe ziegene, misonggame penui dage zuawang ze, Khrista je lutau ze, keneibe ki bau pung ze sa ze bam di de lei. Chipau ziegene chuna Punjab kedei ze misongga ze herakiangname nai'nsangne ge bausi ze bambe anui ngau de lei. Zai mi, mi ge keneibe peranchime kakellumbe gene India ram ge misongga ze tewkakelibe ramme wangchang ze bam de lei. Chigum ze, pebâm kecham cham ge kakellumbe peranchibe gene revival peranchibe wangchang ze heram tewkakelibe rasam ramme anui ngau de lei. Heguangpeu gu sammibe John ne rabe peruk 6 gu pedum 44 ge acheu ze rau lei. Bepeu achu lang gaibepeu ne pechu ’nrup wang makchai â, mi de a dage wangchî lak lei, zai I ne nâlangbe mai ge pechu teichu gai gu lei. Kemeume ne acheu ze raw gai ’ndibe ze, zai Hera ne penui je getei gai kam gu lei, ze kacheu de lei. Mi-mige de bepeu dagene seu lume benai chî lume leine a dage wang lei, kacheu lei. Lukha peruk 11 pedum 13 gene acheu ze rang ze, chidaze ningnui kesiame ne ningnui name hang kelayibe pei ra chî zai â, ningnui peu tinggîm ge kebambepeu ne pe dage gekieme je herui ka'nchibe ’ndaizeu ge peibe ra lau, ze Hera gu sam ne rang de lei. Daze namai anui kesiame mina mangge mâ kibe pei ra chî lu zai na, ’ndaigum ze anui peu tinggîm ge kebampeu ne pe dage gekieme je herui ka'nchibe ’ndaizeu ge peibe ra lau, kacheu lei, pei ra ngeu di ze bam lau. Aigum ze namai anui kakellumbe gene, anui ne, anui lai kai ze, anui ram tewkeli ra hang kie di zai na, mi hangkat benai hangna ne kedei peirei tewkakelibe rasam ramme anui seu lu gum ze, namai Hera gu herui ka'nchibe ne anui ruage nguatâtew dezaine, Zeme ram ge tewkakelibe wangchang gu lei be nu mi lei. Pau ziegene, a puiname a kang kuhungme gau, kei lei, ziemme ram hangge anui lai kai ze, anui ne tewduibe, kakellumbe, anui mi lai kai ze, ziemme ram hangge kukdung keu ke lei. Pe sam mibe, sai ndibe, ’nteube nangge peize, Hera ne hingnam gai lau. Amen.